Ka lehniam Behdieñkhlam ka Raij Jowai wa da tip leh ya ka kam ka lehniam Sosngi Leyaw, heiwa ha uni u snem da sdang ka lehniam nadooh ka 30 tarik, wei da pynkut ya ka ynnin ka 3 tarik. Ha kini ki sngi da sakhi kiwa chakri niam hapoh ka Raij nadooh u Daloi, u Pator, u Langdoh, ka Langdoh, ki Sangot, ki Maji, kiwa san wa ki wi, da hap pyndep ki ya ki lehniam wa boon jait katkam ki sarin yong ka Behdieñkhlam, neibynta i bha i miat ka Raij waroh kawi. Ynne dang step ha yung Langdoh ki khynroo na Loomkyrwiang, chirup wa kiwa chakri niam da poi ki cha yung Langdoh, wow pynkhuid ya i dwar i pchem kani ka yung wa kyntang. Hadien ini da thang ya ki dakha ki ktung, wow pynkhreh ya ka tyngkheiñ duwan namo ka tyngkheiñ snem, heiwa kiwa kit kam niam yoh ki u e nguh e dem neibynta yong ki hi, hadien wa da pyndep ya ka Behdieñkhlam. Hawa yaklam wa u Daloi ki Elaka Jowai u Puramon Kynjing da ong u, wa kani ka tyngkheiñ duwan namo ka tyngkheiñ snem, toh wow sñiaw nguh, wa da ye u pyndep ya ki lehniam yong ka Behdieñkhlam, wei kam ka dak wow yoh u e nguh, neibynta kiwa chakri niam, wow dang yoh bor ki wow chakri sam chaphrang. Heini por ha yung Langdoh Jowai, kawa da pyndep ya ka jinglehniam ha ki Sosngi Leyaw, ha kini nadooh ka Pynsñiawduh Mynchai. Ynne toh ka sngi pynkat, ka sngi ko tyngkheiñ snem, ynne ka sngi ko pyndep dien dooh ka nguh ka dem heini yung Langdoh. Ka jingngoh blai kyrpang ynne ka sngi toh ka jingsñiaw nguh ya waroh ki Sosngi Leyaw wa ki blai ki siem da e dai e ker ki. Kamjooh leh ka jingngoh kyrpang neibynta yong i ki nongchakri niam. Wa waroh chiti ya i ngoh blai neibynta yong ki bru, neibynta jingem kam yong ka i miat bha ka niam ka rukom. Hynrei ynne toh jingngoh blai neibynta kyrpang i i yong ki chakri kam, jar jar ki kam, nadooh kam nga Daloi, u peit ka synshar khadar, u peit ya kam niam kam rukom, u peit ya ka Raij ka Elaka, u ye pynbait pynsot ha jur wa pun na bru ha blai. Kamjooh leh wa ki nongkreh niam jar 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 him ki ya ka jingkhreh yong ki. Kamjooh leh ki nongyarap kam ha kani ka jingpyndep niam ynne ka step. Ka jingpyndep niam ynne ka step man bha ko, ka jingpynpaw, ka jingsñiaw nguh ya ki blai kiwa da e bor, ka yow ya ngoh blai neibynta jingem kam yong i kam ki nongchakri niam. Ka yoh bor jooh chooh chakri. Kamwa ka heini u snem, ka sdang biang i nadooh ynne ka sngi, ha ka rukom pyrkhat pyrdeiñ wa katkam i man i khie yong tre kira. Wa ki da kyntien ka jak, e khublei ya phi waroh kiwa chimkhia neibynta ka Behdieñkhlam. Khublei chiboon, chijan. Ni Sosngi Leyaw, ka jingpyndep niam ko wa i ya sakhi ya ki da sakhi wa ki blai ne ya ki i. Yarap ki i, ka chan ki i, ka mong mo dem i pa ni yong Blei khyndaw, ya chat men chu i. Pa ni ki jait u siem sakhi, ha man lai ki lehniam wan bik ki kan siem sakhi. Ni tæ toh ki jing sakhiat, ya ki jing niam yong i, wa ki niam blai i. Ka jingpyndep niam yong i waroh. Ye wan heiwa manjur hynrei sien pyndep ka jing sien wa khut. Niam ai tæ em ko. Nga u blai mynchaw, mynjam, mynchaw, ki long i pom sien. Ki kam ye pynchna chiboon kam bha, hynrei ki mynsiem i man khoi. Ong ha ki tu em khoi mynsiem. Ha ki tæ u blai na u in ki tu chan le ki kai ki tu ki song pyrkhat yong ki. Siang so i da ki tu ko chakri ni ko thai, chakri ko bor u blai. Chakri mynsiem ko, chakri da ka jingim ko wa. Mo em ki tu bo choni ye ye. Ani pyrkhat si ye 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 da. Em ma em toi u myndup si i tu. Du roi kan em chirup wa tu em tu ni si. Ka men skem i kam em ko ngan doh ko u blai ni waroh ki khynroo na Loomkyrwiang ki em bha ma phi. Wa e bha e ki u em phi ha kani ka sngi. Waroh ki chnong di e ja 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 ri kam. Ni phi khynroo Loomkyrwiang na e la em na kani ka sngi.